Kŭm bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kŭm yom kuh kơ bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei minh năr pơh dơh năr giĕng kuh ư-ang năn Sư. Tơdrong kuh ư-ang năn Sư, bơnê 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei tơdrong kŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă đơ̆ng pơgê hei, bơ̆n ưh kơ đei kŭm tơ lăm hnam kŭm kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă thoi sơ̆ mă lei 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n dang ei. Bơ̆n kŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong đơ̆ng mạng internet 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơhrăm dơ̆ng lăm sơ̆ 'nâu, lăm sơ̆p hla bơar Markôs chăl 2 đơ̆ng trong 1 truh trong 12. Adrol kơ bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, tơdah bơngai bu sư đei lăng jơ phŭt 'nâu, sư wă đei tơdrong krao khan kiơ, sư kŭm đei pinh sư bình luận lăm jơ phŭt 'nâu wă gơh krao khan hơdai mơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdah ưh kơ đei, pinh lu bơ̆n kŭp kơ̆l inh krao khan. 'Bă ơi, tơ'ngla mă 'mêm mơnat kon bơngai nhôn tih dêh. Tơdrong 'mêm Ih nhôn ưh kơ đei gơh tŏ pơting. Ih ăn akâu Ih tih jur lôch tang nhôn tơ 'long pơglang, pham lĕ sĭ chah yua tơdrong lu nhôn. Na jơ phŭt 'nâu lu nhôn iĕ iach đĕch. Lu nhôn pơma tơdrong Ih tih tin. Nhôn hiôk bơnê kơ Ih yua Ih ăn nhôn đei năr pơh dơh năr giĕng kuh ư-ang năn Ih. Mă ưh kơ đei hơdai băl, ưh kơ đei kuh Ih tơ hơnih hnam 'lơ̆ng rơgoh, lu nhôn kuh kơ Ih lăm điện thoại, lăm máy tính. Wă Ih dŏng tơgŭm ăn kơ tơdrong jang 'nâu ư-ang năn Ih, Ih lăp đon, păng Ih ăn nhôn đei tơdrong gơh gei, wă gơh pơm tơdrong 'nâu wă kơ lơ bơngai băt kơ năn Ih hloh dơ̆ng. Bơnê kơ Ih. Păng mơ̆n nơ̆r Ih khan athei ră roi năn Ih ăn kơ jơ̆p jang rim anih tam dêh char. Ih kư̆m yua ăn tôm tơdrong nhôn đei wă ư-ang năn Ih ngăl. Na jơ phŭt 'nâu, ơ Kră Yang, lu kon Ih kư̆m đei wă mơ̆ng lăng hơdai lăm jơ phŭt 'nâu. Ih oei hơdai tui ba chông nhăk. Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang wă kơ sư mơ̆ng hlôh đơ̆ng tôm nơ̆r kon krao khan, đơ̆ng tôm nơ̆r kon klah song. Dŏng tơgŭm ăn lu sư gơh yak kiơ̆ Ih, lui kơ Ih kơjăp, 'mêm kơ Ih rai hloh, yak năm ư-ang năn Ih hloh dơ̆ng. Bơnê kơ Ih, pơyơ̆r kơ Ih, bơ̆ jang jơ phŭt 'nâu. Lăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, thoi ră kơ bơ̆n hei, bơ̆n đŏk hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla bơar Markôs. Markôs chăl 2, trong 1 truh trong 12. Apinh mơnat, phŏ đei tơdrong ưh kăn hiôk akâu jăn. Apinh đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Lăp 'bar pêng năr đơ̆ng rŏng dơ̆ng, Yêsu wih tơ pơlei Kapernum, na đe kơtơ̆ng ang Sư oei hnam, na mă lơ bơngai năm tơ Sư păng kiơ̆ 'nguaih 'măng Sư kư̆m đei anih rơwơn. Na Sư bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ đe ei. Đe tung ba minh 'nu bơngai hơwen hơwo kơpal anhŭn nhăk tơ Yêsu. Đei puăn 'nu bơngai tung sư. Lu sư ưh kơ gơh mơ̆t ôh, yua kơ đei lơ bơngai dêh lăm hnam ei. Na lu sư tŏk kung tŏk truh tơ pơbŭng hnam ei. Lu sư bŏk pơbŭng hnam tơklă Yêsu, tơjur bơngai hơwen păng anhŭn 'bơ̆t anăp Yêsu. Lăp Yêsu 'bôh lu sư đei đon lui thoi noh, na Sư khan bơngai hơwen ei: Ơ dăm, tơdrong yoch ih, Inh pơklaih đĭ boih. Kư̆m đei lu thây bơtho tơdrong juăt đe Juđê oei lăm ei. Na lu sư kơtơ̆ng Yêsu pơma thoi noh. Na lu sư chă mơmơnh lăm đon khan: Yua kơ kiơ bơngai âu pơma thoi noh? Sư pơma blông kơ 'Bok Kei-Dei, bu mă gơh pơklaih yoch bơ̆n? Pôm 'Bok Kei-Dei đĕch gơh pơklaih yoch bơ̆n. Yêsu băt hloi kơ lu sư pơma mơmơnh lăm đon lu sư jô̆ kơ Sư tơdrong noh, na Yêsu khan kơ lu sư: Yua kơ kiơ iĕm pơma mơmơnh lăm đon thoi noh lĕ? Inh khan kơ bơngai hơwen hơwo âu, tơdrong yoch sư Inh pơklaih đĭ boih. Tơdrong noh dah iĕm 'bôh Inh athei sư iung iŏk anhŭn sư chĕp brŏk, na sư iung brŏk hloi. Noh iĕm băt kơ Inh gơh pơklaih yoch sư mơ̆n. Na iĕm pơma mơmơnh kơ kiơ khan Inh pơma blông? Na dang ei Inh wă pơklaih jĭ sư wă tơ'bôh kơ iĕm 'bôh Inh Kon Bơngai gơh pơklaih tơdrong yoch kon bơngai ala teh âu. Na Yêsu khan bơngai hơwen hơwo ei thoi âu: Inh khan kơ ih, jah iung bĕ chĕp anhŭn ih brŏk tơ hnam. Sư iung hloi iŏk anhŭn sư lĕch brŏk 'bơ̆t anăp đe tơpôl lơ. Thoi noh na đĭ đăng lu bơngai ei, oei kiơ̆ ei 'bôh hlĭch tơpă păng ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei khan: Đơ̆ng sơ̆ bơ̆n tam 'bôh ôh tơdrong thoi âu ei. Inh pinh đŏk kơ bơ̆n trong tơm, trong 11. Inh khan kơ ih, jah iung bĕ chĕp anhŭn ih brŏk tơ hnam. Inh khan kơ ih, jah iung bĕ chĕp anhŭn ih brŏk tơ hnam. 'Nâu trong tơm kơ bơ̆n lăm trong 11 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu đei lơ bơngai lăp đon Sư dêh. Lơ bơngai kiơ̆ Kră Yang Yêsu lăm jơ phŭt 'nâu. Tơdrong Sư bơ̆ jang kŭm thành công dêh. Lơ bơngai kơtơ̆ng ang Yêsu năm tơ yơ lu sư druh kiơ̆ tơ ei. Kră Yang Yêsu Krist Sư đei mơ̆t minh pôm hnam, âu khan hnam Sư. Bơ̆n ưh kơ băt kơ hnam bu tơpă, minh 'nah khan hnam 'bok Pêtrôs, minh 'nah khan hnam Kră Yang Yêsu. Tơ plei Kapernum 'nâu. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei khan jơ phŭt 'nâu kơ̆l 'bai bơ̆n đei pơhrăm hơdai. Kơ̆l sư khan chă Kră Yang. Chă Kră Yang. 'Nâu kơ̆l 'bai bơ̆n đei pơhrăm hơdai. Bơnê 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n pơhrăm lăm puăn tơdrong. Puăn tơdrong na bơ̆n lăm tơdrong chă Kră Yang. Lei inh chă Kră Yang thoi yơ đơ̆ng brêm sơ̆? Lu bơ̆n chă Kră Yang thoi yơ đơ̆ng ki hei? Na tơ âu tơ hơnăp pơ̆n dơ̆ng bơ̆n chă Kră Yang thoi yơ? Na jơ phŭt bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng 'nâu bơ̆n wă chă Kră Yang thoi yơ? 'Nâu wă khan pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm wă kơ bơ̆n hlôh. Tơdrong chă Kră Yang 'nâu gô đei lơi yua kơ bơ̆n lăm tơdrong kiơ? Na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm sơ̆p 'bar 'nâu bơ̆n pơma hơdai đei puăn tơdrong. Mă minh, lu bơ̆n kăl kơ chă Kră Yang thoi kon pơlei pơla. Lăm âu chă Kră Yang thoi kon pơlei pơla 'nâu. Nơ̆r Yuăn sư khan phải có tinh thần tìm kiếm Chúa như dân chúng. Athei đei jơhngơ̆m đon bơ̆n chă Kră Yang thoi kon pơlei pơla. Kon pơlei pơla lăm âu bơ̆n 'bôh sư tơpôl lơ tơpă. Bơ̆n đei mơ̆ng đŏk hei 'nâu. Sư tơpôl lơ, sư mơ̆ng khan Kră Yang oei lăm hnam. Sư kư̆m đei kơtơ̆ng ang dih băl tơdrong mă Kră Yang sư mơ̆t lăm hnam noh, na lu sư kư̆m đei pơpôi 'bơ̆t hnam noh lơ tơpă. 'Nâu wă khan bơ̆n 'bôh dang ei đei lơ bơngai sư khan âu inh chă kiơ̆ Kră Yang hơdrô̆ inh bưh. Inh ưh kơ hơkŭm kư̆m bưh mơ̆n. Inh ưh kơ pơhrăm kư̆m bưh mơ̆n. Inh hơdrô̆ inh ưh kơ đei, nơ̆r Yuăn khan thông công hơdai hăm bơngai lơ. Inh dai dơ̆ng kơjăp mơ̆n. Ưh ôh. Bơ̆n lăng tơ gah châu Phi đei lơ mă sem bri mơ̆n lăm noh. Mă lei sem bri mă bơ̆n lăng tih, sem bri mă bơ̆n lăng đoàn kết dêh noh. Kơ inh 'bôh lăng lu kơpô bri noh. Lu kơpô bri noh sư ưh kơ đei oei minh drô̆ ôh. Mă bơngai bu pran dêh dang yơ mưh oei minh drô̆ noh đei răm kơ lu sư tử noh, gô sa kơpô bri tơpă. Mă lei kơpô bri noh sư kăch sư gơh kĕ jei noh sư pơm tơdrong kiơ? Sư oei tơpôl lơ. Tơpôl lơ noh mưh sư tử kăp 'nâu noh kơnh phŏ sư năm tơm năm dŏng lu kon sư dah lu kơpô nai noh. Lei noh wă khan bơ̆n băt kơ pơpôi băl noh jing minh tơdrong pran dêh. Lu bơ̆n ưh kơ đei tŏk plei 'lơ̆ng hơdrô̆ bơ̆n ôh. Bơ̆n đŏk lăm tơdrong Tơ'bôh, đei lơ bơngai gô kuh kơ Kră Yang Yêsu lăm năr ei kơnh. Lei đei lơ bơngai noh kư̆m đei inh lăm noh, lu bơ̆n lăm noh. Lei na bơ̆n kăl kơ hơdai. Bơ̆n 'nĕ kơ tách biệt khỏi hội thánh. Ưh gơh ôh. Na dah lăm hnam kŭm bơ̆n pơjing khul hơyơ mă tơklah đơ̆ng khul bơ̆n. Noh minh tơdrong glăi tih 'bơ̆t anăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na Kră Yang sư wă inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, lu bơ̆n kăl kơ hơdai băl kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă bơ̆n bơ̆ jang rim ban ngành kư̆m lei mơ̆n. 'Bok Kei-Dei dan bơ̆n rim ban ngành na sư wă kơ lu bơ̆n bơ̆ jang hơdai. Nhen thoi Kră Yang Yêsu sư đei wơh lu bơngai pơhrăm păng sư. Sư wơh noh nơ̆r Yuăn khan sai từng đôi. Sư wơh ưh kơ trŏ wơh minh 'nu bơngai bu ôh. Mă lei sư wơh noh wơh lơ bơngai. 70 'nu sư wơh. Mă lei wơh noh sư hơdai băl, cặp từng cặp, từng cặp. Wă khan 35 cặp lăm noh sư đei wơh. Lei sư năm bơtho tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đei puh yang kơnê̆, lơ pơm tơdrong mơsêh klaih jĭ jăn vân vân. Lei na 'nâu bơ̆n 'bôh lu sư noh chă Kră Yang tih tơpă. Na lu sư noh kư̆m đei mơ̆ng Kră Yang bơtho. Tu tơm kơ bơ̆n mơ̆t lăm hnam kŭm kuh 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kăl kơ mơ̆ng nơ̆r Kră Yang bơtho. Bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Kră Yang. Bơ̆n băt kơ lu bơngai Israel sư bơngai hơgei ngăl. Tơpă mơ̆n, wă khan lăm teh đak 'nâu, ưh kơ đei teh đak yơ mă hơgei hloh kơ lu bơngai Israel ôh. Mă lei sư mơ̆ng Yêsu bơtho 'nâu, lăp đon dêh kơ lăm jơhngơ̆m sư. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n xem lại tinh thần bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei thoi yơ lăm hnam kŭm kuh Ƀok Kei-Dei. Đei lơ bơngai nơh mưh, inh ƀôh mơ̆n, tơ hơnih mă inh quản nhiệm. Hơnih noh phŏ minh ƀar 'nu inh ƀôh, mưh inh bơtho bơih lu sư tep. Mưh inh bơtho bơih lu sư tep. Inh tơchĕng lăng, inh ưh kơ băt ôh, wă khan sư sơng iŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei thoi yơ. Bơ̆n băt bơih, jơ phŭt kơ bơtho bơ̆n tep. Noh yang kơnê̆ sư tơgar lê̆ bơih, tơdrong bơ̆n mơ̆ng noh. Bơ̆n băt thoi noh. Lei noh bơ̆n kăl kơ chă Kră Yang Yêsu Krist thoi lu bơngai mă, lu bơngai nơ̆r Yuăn khan lu dân chúng, khan kon pơlei pơla chă Kră Yang 'nâu. Sư pơpôi hơdai, minh jơhngơ̆m đon hơdai lăm noh. Tơchĕng pơpôi hơdai noh sư mơ̆ng hơdai nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na Kră Yang Yêsu Krist bơtho sư tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei. 'Nâu tơdrong ưu tiên hloh đĭ đăng hơdrol. Mă lei đei bơngai dang ei noh sư khan bơtho nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh quá tầm thường. Thoi bơ̆n krao khan puh yang kơnê̆, bơ̆n krao khan pơklaih jĭ jăn, noh tơm hloh. Ưh ôh. Bơ̆n ƀôh Yêsu Krist sư bơtho nơ̆r Ƀok Kei-Dei hloh kơ sư pơm tơdrong mơsêh. Sư bơtho nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih tơdrong mơsêh kư̆m lơ mơ̆n, mă lei tơdrong Yêsu Krist bơtho noh. Tơdah bơ̆n đŏk lăm chăl 5, chăl 6, chăl 7 lăm sơ̆p hla ar mă Mathiơ chih noh. Nơ̆r Yuăn khan bài giảng trên núi, wă khan bài bơtho kơpal kông noh. Kră Yang Yêsu Krist sư bơtho lơ tơdrong cách sống lu bơ̆n. Sư lăm noh mơ̆n wă khan đơ̆ng rŏng sư bơtho sư chứng thực kơ dêh char Ƀok Kei-Dei hăm tơdrong mơsêh. Mă lei tu tơm noh sư bơtho noh wă kơ bơ̆n kơtơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơm kơ lu bơ̆n hăm khát khao ưh? Lu bơ̆n hăm 'maih wă mơ̆ng ưh? Lu bơ̆n hăm 'maih wă kơ sơng iŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh? Bơ̆n ƀôh jơ phŭt 'nâu, lăng lăm âu lăp đăm 'nu bơngai lăng đĕch. Pơting ƀĭ hnam kŭm Dung Rơ dôm yơ? Hnam kŭm Dung Rơ loi kơ 800 'nu bơngai. Mă lei jơ phŭt 'nâu lăp đăm 'nu. Noh bơ̆n ƀôh tinh thần yếu kém hăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei tih dêh, wă bơ̆n krao khan. Pinh mơnat hơ, đơ̆ng hnam kŭm Dung Rơ bơ̆n. Inh pơma 'nâu thực tế tơpă thoi noh. Inh ưh kơ băt kơ lu bơngai mă đei điện thoại noh hăm truh tơ minh ƀar hrĕng 'nu dah ưh. Mă lei bơ̆n ƀôh lăng dơ̆ng jơ phŭt 'nâu lăp đăm 'nu bơngai đĕch. 'Nâu tơdrong yếu kém dêh, 'nâu tơdrong mă rơdu rơmơ̆n dêh lu bơ̆n. Bơ̆n 'nĕ kơ tơchĕng ôh inh huay kơ mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, inh dah kĕ mơ̆n đơ̆ng trong pơlŭk blŭng, ưh ôh. Bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pran jăng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pŭn hiôk nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lei noh, tơdrong arih bơ̆n gô đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Ƀok Kei-Dei tơpă. Bơnê Ƀok Kei-Dei, mă minh noh, bơ̆n kăl kơ chă Kră Yang Yêsu Krist nhen thoi lu bơngai tơpôl lơ 'nâu. Mă ƀar, lu bơ̆n kăl kơ chă Kră Yang thoi buăl lu bơngai hơwen hơwo 'nâu. Buăl bơngai hơwen hơwo 'nâu, lăm trong 3, trong 5, bơ̆n đei mơ̆ng inh đŏk hei noh. Sư chă Kră Yang thoi yơ 'nâu? Sư dui ba dih băl. Nơ̆r Yuăn khan cùng dắt nhau đến với Chúa Giêsu. Lu sư ưh kơ tơklah ôh, lu sư buăl buăl 'nâu. Sư đei hơdai băl. Tơchĕng lăng minh 'nu bơngai hơwen hơwo, mă lei sư buăl ƀĭ lu bơngai 'lơ̆ng 'nâu. Tơchĕng lu bơngai 'nâu bơih mă đei jơhngơ̆m 'mêm tơpă. Tơdah ưh kơ đei jơhngơ̆m 'mêm lei sư hăm tung buăl sư năm tơ Kră Yang Yêsu ưh? Tung, đang kơ tung noh tŏk kơpal bŭng hnam dơ̆ng. Đang tŏk kơpal bŭng hnam noh pơih bŏk bŭng hnam klă Kră Yang Yêsu. 'Nâu tơdrong jang mă tih dêh. 'Nâu sư băt kơ ưh kơ đei cơ hội dơ̆ng, tơdah mă sư ưh kơ đei hơdrin lăm jơ phŭt 'nâu. Lei na, bơ̆n tơchĕng ưh kơ kiơ̆ kơ gô 'mơ̆i, gô Yêsu lĕch chă. Tơdah mă ôh gô Yêsu năm dơ̆ng, na ba buăl bơ̆n. Mă lei sư tơchĕng ưh kơ đei cơ hội nai dơ̆ng bơih. 'Nâu bơih mă cơ hội duy nhất kơ lu sư ba buăl sư tơ Kră Yang. Lei tơdah lu bơ̆n đei buăl Jrai, tơdah lu bơ̆n đei buăl Yuăn dơ̆ng, lu sư lơ mă ưh kơ băt Ƀok Kei-Dei. Na bơ̆n pơm liơ wă kơ bơ̆n ba buăl bơ̆n tơ Kră Yang? Bơ̆n kăl kơ giới thiệu ăn kơ sư Kră Yang Yêsu Krist. Dah mă gơh dơ̆ng bơ̆n dui ba sư năm kŭm kuh Ƀok Kei-Dei tơ hơnih mă Ƀok Kei-Dei ăn. Dang ei bơnê kơ Ƀok Kei-Dei mơ̆n lăm Đak Đoa bơ̆n kư̆m tơ đei hnam kŭm Yuăn. Đak Đoa bơ̆n đei pêng hơnih hnam kŭm Yuăn. Mă minh hnam kŭm bơ̆t thị trấn Đak Đoa. Sư tơ pơm keh bơih. Mă lei băt tam gơh mơ̆t hơkŭm lơ ưh, yua kơ đei dịch lăng mơ̆n ưh kơ băt. Mă ƀar nơh hnam kŭm Tân Lập, xã Trang, kư̆m tơ đei hnam kŭm kuh Ƀok Kei-Dei. Na mă pêng dơ̆ng hnam kŭm tơ Lệ Chí, Nam Yang ti, kư̆m tơ đei hnam kŭm kuh Ƀok Kei-Dei. Lei pêng hơnih mă Yuăn lơ lơ nơh, bơ̆n ƀôh tơ đei hnam kư̆m ngăl bơih. Lei inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n dui ba lu sư thoi yơ? Wă apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm inh. Bơ̆n 'nĕ kơ mơlâu ôh. Tơpă mơ̆n tơdrong jang sa, tơdrong hlôh wao, lu Yuăn sư lơ dêh. Mă lei bơ̆n băt kơ bơngai bu băt kơ Kră Yang Yêsu Krist nơh, bơngai noh hlôh wao hloh đĭ đăng. Lei nơh, 'nâu inh păng đĭ đăng bơ̆n hiôk tơpă mơ̆n. Hiôk đei buăl sư đei jơhngơ̆m 'mêm, mă chă Kră Yang, mă ba buăl sư năm tơ Kră Yang Yêsu. Lu sư dui ba buăl năm tơ Kră Yang Yêsu Krist. Na sư lui ngeh kơ Kră Yang Yêsu gơh pơklaih buăl sư. Lu sư lui ngeh kơ Kră Yang Yêsu Krist gơh pơklaih buăl sư 'nâu. Ăn tơdah sư ưh kơ lui ngeh lei liơ? Tơdah lu sư ưh kơ lui ngeh lei lu sư hăm pơ̆n bŏk hnam ưh? Ưh ôh. Mă lei lu sư lui ngeh tơpă kơ Kră Yang Yêsu gơh pơklaih bôl buăl sư 'nâu. Lăm âu lăm trong đăm, bơ̆n ƀôh sư bŏk hnam ƀơ̆t hơnih Yêsu oei bơtho tơ ala nơh. 'Nâu, nơh Yuăn khan tìm kiếm bằng đức tin. Chă Kră Yang hăm đon lui. Tôm tơdrong bơ̆n ưh kơ băt ôh. Wă khan thoi yơ tơ hơnăp ning mônh. Mă lei bơ̆n kăl kơ băt. Tơdah đei Yêsu oei hơdai lu bơ̆n, lei bơ̆n gơh kĕ jei tơpă. Mă đei tơdrong jĭ Covid-19 âu tih dang yơ, dah mă đei tơdrong jĭ nai dơ̆ng tih hloh Covid-19 âu, mă lei bơ̆n đei Yêsu Krist oei hơdai lu bơ̆n, bơ̆n gô kĕ jei tơpă. Yua kơ bơ̆n đei đon lui, nơ̆r Kră Yang Yêsu sư khan: Tơdah iĕm đei đon lui lei iĕm athei hơkat kơ kông đơ̆ng âu huŏng tơ đak sĭ bĕ, lei sư kư̆m chu iĕm mơ̆n. Noh pơma kơ tơdrong tih dêh bơ̆n ưh kơ kĕ ưh kơ gơh pơm. Mă lei dah bơ̆n đei đon lui ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơpă, bơ̆n lui ngeh Yêsu Krist gơh pơm tơdrong noh, lei tơdrong noh gô jing tơpă. Dang ei kông tơdrong kiơ? Bơ̆n gơh krao khan apinh lơ tơdrong lăm noh. Bơ̆n krao khan apinh wă Ƀok Kei-Dei pơgơ̆r lu bơngai pơgơ̆r lăm teh đak noh, wă kơ sư băt Ƀok Kei-Dei. Noh nhen thoi kông mơ̆n. Kông tih dêh. Lei hăm gơh ưh, hăm kĕ ưh? Kĕ ah, tơdah bơ̆n krao khan apinh đei hăm đon lui tơpă. Bơ̆n ƀôh rim teh đak, lu tơ gah phương Tây nơh, lu bơngai lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei gah mơ̆t lăm tơdrong pơ̆ jang lăm teh đak nơh kư̆m lơ dêh tơpă. 'Nâu, Ƀok Kei-Dei sư wă inh păng đĭ đăng bơ̆n hăm đon lui. Na bơ̆n lui ngeh Kră Yang thoi yơ? Ƀok Kei-Dei hăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei bơ̆n hăm pơm kĕ, lei bơ̆n oei ưh tam mă kĕ. Ƀok Kei-Dei thử thách lu bơ̆n tơdrong pơyơ̆r minh lăm 10. Sư khan iĕm athei pơyơ̆r kơ inh minh lăm 10 tơmam mă iĕm đei, lei inh gô pơih 'măng 'mŏk đơ̆ng kơpal plĕnh, tuh ăn pŭn hiôk lu iĕm. Noh nơ̆r thử pơlong tih dêh. Mă lei lơ bơngai kư̆m pơm kĕ, Ƀok Kei-Dei ăn pŭn hiôk. Mă lei lơ bơngai kư̆m ưh kĕ pơm noh. Lei inh păng đĭ đăng bơ̆n hăm đon lui lei ưh? Dah bơ̆n ưh kơ đei đon lui lei arih ưh kơ 'lơ̆ng ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei ôh. Noh mă ƀar. Mă pêng, bơ̆n pơhrăm hơdai. Mă pêng 'nâu, bơ̆n kăl kơ chă Kră Yang thoi bơngai hơwen hơwo 'nâu. Ô, bơngai hơwen hơwo 'nâu bơ̆n hŏk iŏk đơ̆ng sư mơnah. Đei tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng sư bơ̆n hŏk mơ̆n. Chă Kră Yang thoi bơngai hơwen hơwo 'nâu. Bơ̆n kăl kơ pơjao kơ bơngai nai dui ba bơ̆n dah bơ̆n ưh kơ gơh. Bơngai hơwen hơwo ưh gơh năm tơ Kră Yang Yêsu Krist hơdrô̆ sư ôh. Sư kăl pơjao kơ bơngai buăl sư năm ba sư tơ Kră Yang Yêsu Krist. Dang ei lei mơ̆n Ƀok Kei-Dei kư̆m jao kơ lơ bơngai dui ba bơ̆n. Lei bơ̆n kăl kơ bơnê kơ lu bơngai dui ba bơ̆n noh. Bơnê kơ bơngai dui ba bơ̆n kăl dêh, yua kơ sư dui ba bơ̆n noh chông nhăk bơ̆n lăm trong arih ling lang. Bơ̆n athei lăng lăng. Bơ̆n lui yua kơ đơ̆ng bu pơm kơdranh? Bơ̆n lui băt kơdih? Ưh kơ đei bơngai bu băt kơdih ôh. Khŏm đei bơngai chông nhăk bơ̆n wih tơ Ƀok Kei-Dei. Mă sư ưh kơ chông nhăk bơ̆n trực tiếp, mă dah sư ăn kơ bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n lui, bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Pơma kiơ dơ̆ng bơngai bu pơm kơdranh kơ bơ̆n, bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n kăl bơnê kơ Ƀok Kei-Dei tih tơpă. Hăm bơnê kơ bơngai mă sơng iŏk bơ̆n noh, bơngai dui ba bơ̆n tih tơpă. Lei na, inh apinh lu bơ̆n. Lăm chăl arih lu bơ̆n, bơ̆n dui ba dôm yơ bơngai wih tơ Ƀok Kei-Dei? 'Nâu nơ̆r tơl. Bơnê Ƀok Kei-Dei lăm chăl arih inh, ưh kơ trŏ pơang kơ bơ̆n ôh. Inh đei bơnê Ƀok Kei-Dei kư̆m đei lơ wăt mơ̆n. Mă ưh kơ lơ dêh kư̆m đei lơ wơ̆t mơ̆n. Inh pơm kơdranh kư̆m đei bơngai nai sơng iŏk Kră Yang. 'Nâu ưh kơ trŏ khan đơ̆ng inh ôh, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm inh. Mă lei bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m đei bơngai nai pơm kơdranh, đei bơngai nai bơtho, na inh lui sơng iŏk. Đei bơngai 'Bok Kei-Dei wơh tơ noh. 'Nâu ưh kơ trŏ khan tự nhiên bơ̆n lui 'Bok Kei-Dei ưh ôh. Bơ̆n lăng thoi lu bơngai Hmông tơ gah miền Bắc na. Tơ noh ưh kơ đei bơngai bơtho. Ưh kơ đei hnam akŭm bơ̆n a sơ̆. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu sư lui kơ 'Bok Kei-Dei yua đơ̆ng tơdrong kiơ? 'Bok Kei-Dei yua Đài Nguồn Sống. Đài Nguồn Sống bơtho đơ̆ng teh đak 'nguaih. Phát đơ̆ng Philippin na. Lei na truh tơ lu dân tộc Mông. Na lu sư lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh wă khan đei bơngai đơ̆ng Đài Nguồn Sống noh. Na dang ei lu bơngai Mông lui lơ dêh. Mă sư oei jơ̆p jang kơ lăm teh đak Việt Nam mơ̆n 'nâu. Sư đei pơm hnam kŭp kuh, mă sư oei tơbli brah. Sư 'măn kơ hnam sư hơdrol hloh hnam kŭp kuh 'Bok Kei-Dei. Pơm hnam sư pơm tôch kơ dơnuh. Mă lei hnam 'Bok Kei-Dei phải 'lơ̆ng. Hnam 'Bok Kei-Dei phải ưu tiên hơdrol hloh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'bôh đon lui lu sư thoi noh. Hŏk iŏk kơ inh mơ̆n. Lei na, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đei bơngai dui ba bơ̆n năm tơ Kră Yang. Kăl dêh. Mă lăm tơdrong bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei yua dang ei. Mă dih kâu inh gơh hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei bơ̆n mục sư kư̆m dui ba inh, mục sư chông hơnhăk ba inh. Đơ̆ng tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, truh kơ hŏk pơhrăm keh đang, kư̆m 'Bok Kei-Dei yua lu bơngai năm hơdrol dui ba chông hơnhăk pơtŭp lăm tơdrong bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă inh đei biết ơn lu bơngai năm hơdrol. Bơ̆n ưh gơh pơjăm lu bơngai năm hơdrol ôh. Dah bơngai bu pơjăm nơ̆r, pơjăm bơngai năm hơdrol, bơngai noh tơchĕng lăng sư rất là kiêu ngạo ƀơi anăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n ưh kơ hloh bơngai năm hơdrol ôh. Inh kư̆m đei hŏk pơhrăm lơ đơ̆ng bơngai năm hơdrol tơpă. Lei ưh kơ đei lei yơ mă biơ̆ jăm lu bơngai hơdrol ôh. Na apinh 'Bok Kei-Dei mơnat tơdah lu bơ̆n đei pơjăm, lu bơ̆n đei lăng ưh kơ rơa mục sư 'nâu dah thầy to. Apinh Kră Yang mơnat lu bơ̆n. Lei na, chă Kră Yang thoi bơngai mă hơwen hơwo 'nâu, sư kư̆m đei mơ̆ng nơ̆r Kră Yang. Mơ̆ng nơ̆r Kră Yang 'nâu, tơdah bơ̆n pơma chu nơ̆r Kră Yang na lăm trong 12 na. Sư chu nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi yơ, lăm trong 12 bơ̆n 'bôh. Sư chu nơ̆r chu 'Bok Kei-Dei 'nâu. Sư nơ̆r Yuăn sư khan: Vác giường mà đi về. Sư tung ba giường sư brŏk tơ hnam. 'Nâu mă năr Sabat. Năr Sabat wă khan năr pơdơh lu bơngai Israel. Năr Sabat na bơih bơ̆n ưh gơh pơm kiơ. Wă khan bơ̆n lăm năr Sabat 'nâu. Lei na sư chu nơ̆r Kră Yang Yêsu na, sư vi phạm luật Sabat lu bơngai Juđê. Na mưh bơngai bu vi phạm noh, lei ning mônh sư ưh kơ đei gơh mơ̆t akŭm tơ hnam akŭm noh dơ̆ng bơih. Bơ̆n nhớ, vi phạm luật Sabat lăm hnam akŭm hloi, bơngai noh ning mônh ưh gơh mơ̆t lăm hnam akŭm 'Bok Kei-Dei. Noh. Mă lei sư khŏm chu nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist yua kiơ? Sư lăng tơdrong Yêsu kăl hloh kơ tơdrong tổ chức sư. Inh plah inh pơhrăm bai 'nâu, inh tơchĕng lăng, bơ̆n kăl krao khan tổ chức mơ̆n mă lơ hloh. Tổ chức 'lơ̆ng trŏ, ba lơ bơngai wih brŏk 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă dah tổ chức ưh 'lơ̆ng trŏ ƀơi anăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kăl krao khan wă kơ tổ chức noh yak kiơ̆ trong Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă. Lu bơngai, jơ phŭt noh sư lăng tơ bơngai hơwen hơwo noh. Sư wă pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ Kră Yang Yêsu, lei wă kiơ̆ kơ luật kon bơngai. Bơnê 'Bok Kei-Dei jơ phŭt noh bơ̆n 'bôh sư thoi yơ? Sư tung ba giường noh, brŏk tơ hnam hloi jơ phŭt noh. Yua kiơ? Yua kơ sư gơh klaih bơih. Sư gơh klaih na đơ̆ng Kră Yang Yêsu, sư mơnat kơ tơdrong yoch sư noh. Yêsu mơnat tơdrong yoch hơdrol. Yêsu khan tơdrong yoch ih inh pơklaih bơih noh hơdrol. Đơ̆ng rŏng noh khan tơdrong jĭ sư gơh klaih. Lei lu bơngai gah khul Pharisi, lu 'bok thầy bơtho sư khan liơ? Bơngai 'nâu liơ? Sư tơ kon bơngai mơ̆n na khan gơh pơklaih yoch kon bơngai. Lei bơngai noh pơma blông 'Bok Kei-Dei tơpă. Yua kơ sư pơma thoi noh. Lu sư pơma thoi noh, lu sư ưh kơ băt kơ Yêsu noh kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Sư ưh kơ lui ngeh kơ Yêsu Krist noh kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Lu bơngai Pharisi, Sađusê noh, sư lăng Yêsu nhen thoi 'bok thầy gơh gei đĕch. Lê̆ bơngai noh sư ưh kơ chu lu bơngai Pharisi hăm Sađusê noh. Sư chu kơ Yang Yêsu Krist đĕch. Yua kơ sư klaih tơpă noh đơ̆ng Yêsu Krist pơklaih sư tơpă. Lê̆ tơdah 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n gơh klaih đơ̆ng bơngai bu, bơ̆n kăl kơ chu kơ bơngai mă 'Bok Kei-Dei yua noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Tơdrong gơh klaih đơ̆ng bơngai bu bơ̆n chu kơ bơngai noh. Yua kơ sư kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei. Tơdah sư ưh kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei lê̆ bơ̆n ưh klaih đơ̆ng tơdrong yoch tơpă ôh. Sư gơh klaih tơpă. Na sư bơtho bơ̆n, bơ̆n gơh klaih tơpă. Lê̆ 'nâu, apinh Kră Yang mơnat kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n hăm chu nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi ưh? Lê̆ bơ̆n apinh lăng lăm chăl arih bơ̆n, tơdrong kiơ bơ̆n ưh tam chu 'Bok Kei-Dei. Wă kơ Kră Yang gơh hơmet. Sư chu nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. Hăm tơdrong mă thử thách ăn kơ sư tơ hơnăp. Sư kơ băt kơ sư wă gơh mơ̆t tơ hnam kŭm kuh 'Bok Kei-Dei dơ̆ng dah ưh. Yua kơ sư vi phạm luật Sabat bơih. 'Nâu mă vi phạm tih dêh. Dah bơ̆n lăng pah so vi phạm luật Sabat 'nâu, có thể bị xử tử. Đei minh 'nu bơngai mă năm năr pơh 'nâu. Sư đei pơdŭ reh ră. Lei bơ̆n lăng luật 'bok Môis kŭm rôp sư. Klơ̆m sư păng tơmo lôch. Noh minh tơdrong bơ̆n lăng rất đơn giản. Mă lei, yua kơ ưh kơ chu noh, tih dêh. Nên bơngai 'nâu sư ưh kơ chu tơdrong luật tôn giáo lu sư, na sư chu nơ̆r Yêsu đĕch. Na bơ̆n lei mơ̆n, bơ̆n kiơ̆ tơdrong lui, tơdrong 'lơ̆ng Việt Nam, miền Nam bơ̆n, bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă lei kăl hloh, bơ̆n mơ̆t lăm tổ chức, mă lei bơ̆n kiơ̆ Kră Yang Yêsu bơ̆n. Yua kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist đĕch bơ̆n gơh klaih. Ưh kiơ̆ tổ chức bơ̆n gơh klaih ôh. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă tuch luch 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai. Nơ̆r Yuan kết quả của sự tìm kiếm Chúa. Đei plei đơ̆ng bơ̆n chă Kră Yang. Đei plei đơ̆ng bơ̆n chă Kră Yang 'nâu. Plei mă minh noh, bơngai hơwen hơwo. Bơngai hơwen hơwo 'nâu tơdrong yoch sư gơh klaih. Păng sư kư̆m đei klaih đơ̆ng tơdrong hơwen hơwo sư lơ mơ̆n. Tơdrong yoch sư gơh klaih hơdrol, na sư klaih đơ̆ng hơwen hơwo. Na lu buăl hăm tơ hiơ, lu buăl 'nâu Kră Yang Yêsu 'bôh đon lui lu sư. Bơnê 'Bok Kei-Dei, dang ei Kră Yang Yêsu kư̆m 'bôh đon lui inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Mă pêng 'nâu, kon pơlei pơla 'nâu, đei kết quả 'nâu, pŭn hiôk 'nâu. Lu kon pơlei pơla 'bôh tơdrong noh sư hlĭch kơ đon. Sư khan lăm trong 12 khan bơ̆n ưh tam bioh 'bôh tơdrong thoi âu. Wă khan 'nâu tơdrong hlĭch chrăp tih tơpă. Na lu sư kư̆m đei nơ̆r Yuan ngợi khen Đức Chúa Trời. Sư đei kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei lăm chăl arih bơ̆n tam ư-ang 'Bok Kei-Dei thoi ưh? Apinh 'Bok Kei-Dei dŏng lu bơ̆n gơ̆p ư-ang 'Bok Kei-Dei noh kăl dêh. Lei bơ̆n chă Kră Yang thoi yơ? Bơ̆n rai đunh, rai 'net hơnăm bơ̆n, bơ̆n chă. Rai pran lei mă rai luch. Tơdah rai luch apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Tơdah bơ̆n rai pran apinh bơ̆n gơh chia sẻ tơdrong pran bơ̆n ăn bơngai nai. Tơdah mơ̆n luch bơih bơ̆n krao bur bol bơ̆n krao khan tơgŭm bơ̆n, bơ̆n gơh pran hloh bơ̆n năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n. Amen. Bơ̆n jơ phŭt 'nâu bơ̆n năm lăm tơdrong krao khan. Nhôn hiôk kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơ'ngla mơsêh păng plĕnh teh. Ih 'mêm nhôn tih tơpă, Ih lôch tang nhôn tơ 'long pơglang, pham Ih lĕch, sĕch Ih pơchah yua tơdrong nhôn âu Kră Yang Yêsu. Ih dŏng pơklaih nhôn noh tơdrong Ih mơnat tih hăm đĕch. Bơnê kơ Ih jơ phŭt 'nâu, lu kon Ih, kư̆m minh 'bar 'nu bơngai, kư̆m đei pơhrăm hơdai hăm kon nơ̆r Ih, kơ̆l 'bai chă Kră Yang. Wă Ih dŏng tơgŭm 'nu nhôn, rai đunh rai 'net hloh lăm tơdrong chă Ih. Wă kơnang Ih, pơjao Ih lăm tôm tơdrong. Phŏ nhôn chă kơdih akâu nhôn hơdrol hloh. Phŏ nhôn chă lăm tơdrong teh đak 'nâu hloh, apinh Ih mơnat. Ih yua nơ̆r 'bai bơtho 'nâu. Wă ba lơ bơngai gơh chă Ih, lơ bơngai gơh 'bôh Ih, lơ bơngai gơh băt ư-ang anăn Ih, lơ bơngai gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch oei hiôk hăm Ih. Bơnê kơ Ih ăn kơ lu nhôn đei pơhrăm hơdai jơ phŭt 'nâu. Apinh Ih tuh tơdrong pŭn hiôk kơ lu bơngai bu mă chă Ih jơ phŭt 'nâu. Klah song kơ lu bơngai mă ưh tam băt chă Ih, păng sư gơh chă Ih đei tơdrong arih ling lang. Na tơdrong arih ling lang păng plĕnh teh, Ih kư̆m ăn nhôn đei băt mơn lăm teh đak 'nâu. Tơdah nhôn pơm kiơ̆ tôm nơ̆r Ih bơtho pơkă. Bơnê kơ Ih lơ. Tôm tơdrong kon krao khan bơnê hăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê 'Bok Kei-Dei mă đĭ đăng bơ̆n đei mơ̆ng, apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng bơ̆n. Amen.